Taas ba? Baw, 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 baw. Intro, intro. Basta kaya, Yung, busong na, Yung. Balos, Yung, karluoy ka ra karon. Balos, Yung, balos, Yung, karluoy kang bakol ra karon. Maampo ra karon. Balos. Hindi magpaigo. Maampo ra karon. Maampo ra karon, Yung, tuod tana. Sulado ta mga amo kara, mga basta pista-pista tana, bugbugon na nimo lang kana. Tapos ampuan na lang. Ge, ge. Bira, busong na bala, Yung, pati timo ra, Yung. Nan. Ya, ako. Ya, ako na.